ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းပိုၼ်ႉ ၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ် ဝႃႈပဵၼ် ၽူႈယိင်းၽူႈၸၢႆး ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်း ၸဵမ်လဵၵ်ႉၸဵမ်ယႂ်ႇၸဵမ်ထဝ်ႈ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ၽူႈဢၼ်မီးလႄႈပႃးဝႃႇသၼႃႇ တိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဝၢၼ်ႈမိူင်း ၶၢဝ်ႇသၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈမႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ထီႉ 7 2026 ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မႅၼ်ႈယူႇၼႂ်းဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးဝၼ်း ၸွင်ႈၶၢဝ်ႇ ၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈ တေလႆႈဢဝ်မီး ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ဢိတ်းဢွၼ်ႇ ပွတ်းတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ တူဝ်ပွင်ၵၼ် ၽႆးတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢႆၵႂၢမ်းဝႃႈ တူဝ်ပွင်ၵၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢႆဝႃႈ တူဝ်တီႈႁႄႉမၢၵ်ႇ ႁိုဝ် ၽူႈၶဵမ် တီႈပွႆႇလႄႈ တိုၵ်းၶဝ်ႈမႃး ၽၢႆႇတၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးဝၼ်း ၸွင်ႈၶၢဝ်ႇ ၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈ တေမႃးတေႃႇတႆႇ ၶႆႈလၢတ်ႈၼႄ ပွင်ႇလႅင်းထိုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပိၼ်ႇပဵၼ်ၽႃႇသႃႇ ၵႂၢမ်းတႆး ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉသေ ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး ပွတ်းပိုၼ်ႉ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ပေႃးလႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်း ၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ဝၢၼ်ႈမိူင်းလႄႈ ၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈ ငဝ်းလၢႆး ယူႇၼႂ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းတေလၢတ်ႈလူၺ်ႈလွင်ႈ တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းၼႆၶႃႈ ထႆးႁွင်ႉဝႃႈ တူဝ်ပွင်ၵၼ်တၢင်းၽႆးတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ဢၼ် သၼ်ယႃးဢၼ်ႁႄႉမၢၵ်ႇလႄႈ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ် မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းၽၢႆႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် တရူၼ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းတေလၢတ်ႈထိုင်ယူႇ ၼႂ်းယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းလႄႈ တူဝ်ႁႄႉသၼ်ယႃး တီႈဢၼ် ၶႅမ်ႉတီႈသုတ်း ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်မိူင်းဢိတ်ႇသရေးၶဝ် လႆႈဢဝ်မႃးၸႂ်ႉတူၺ်းယူႇလႄႈ ဢိတ်ႇသရေးၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ယုၵ်ႉပုင်တႅၵ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ မိူဝ်ႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်မႃး မိူဝ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းပူၼ်ႉမႃး လၢႆလိူၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တင်းဢီႇရၢၼ်ႇလႄႈ ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ယူႇ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်သၵတ်း တူဝ်ယိုဝ်းႁႄႉသၼ်ယႃး တူဝ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇၼႂ်းၶိုၼ်းလဵဝ် ႁႄႉမၢၵ်ႇမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ လႆႈပဵၼ်ပၢၵ်ႇႁူဝ်ပၢၵ်ႇ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇႁူဝ်ႁဵင်လုၵ်ႈမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇၼႂ်းၶိုၼ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေမႃးယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇပၵ်းပိူင်မၼ်း ဝႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ႁႄႉသၵတ်းလႄႈ ဢၼ်ၶႅမ်ႉတီႈသုတ်း ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉၼႆၵေႃႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႉၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ S-500 ပရူဝ်ႇမီႇထႅဝ်ႇၼႆၶႃႈ ဝႃႈပဵၼ် တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶႅမ်ႉတီႈသုတ်း ၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈ ၶႅမ်ႉတီႈသုတ်း ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ၽၢႆႇႁိူဝ်းမိၼ် တိုၵ်းၶဝ်ႈမႃး ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်တရူၼ်း ပေႃးပဵၼ်ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း ၵွင်ႈၵၢင်ႇလဵၵ်ႉၼွႆႉတႄႉ ဢမ်ႇထူဝ်ႈႁၢင်ႈ ဢမ်ႇၵႃႈႁၢင်ႈ ၽၵ်းၵပ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႃႈၼႃႇ။ ၵွင်ႈယၢဝ်းတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉပဵၼ်တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်း ၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ S-500 ပရူဝ်ႇမီႇထႅဝ်ႇၼႆၶႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်း တူဝ်သၼ်ယႃး တီႈဢၼ်ႁႄႉသၵတ်း မၢၵ်ႇၽူႈၶဵမ် မၼ်းယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃး ၽၢႆႇတၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉသွင်ၵေႃႈ မႃးထႅင်ႈ S-400 ၼႆၶႃႈ S-400 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ထရီးမမ်ႇ ထရီးၾရဵမ်း မၢႆၵႂၢမ်းဝႃႈ ပဵၼ်တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းမိူၼ်ၵၼ် တႄႇဝႃႈ တၢင်းဢၼ်ၶႅမ်ႉမၼ်းတႄႉ လူတ်းလူင်းမႃးၵႂႃႇမိူဝ်ႈၵႆႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႉၼိုင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႇ လူတ်းလူင်း ႁိုဝ် လူတ်းၵႂႃႇ ဢေႇၵႂႃႇ S-500 ပရူဝ်ႇထႅမ်ႇၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ဢၼ်ထီႉသွင်ၼႆႉ ပဵၼ် S-400 ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃးမိူၼ်ၵၼ် ယိုဝ်းလႆႈ ႁႄႉလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယိုဝ်းမႃး မွၵ်ႈဢမ်ႇတႅမ်ႇ ၵႆၵိုင်ႇၵၢင်ၵၢင်ၼႆႉ ၺႃးတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ သွႆလူင်းပႅတ်ႈမူတ်းၶႃႈ သွႆတူၵ်းပႅတ်ႈမူတ်းၶႃႈ မႃးပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် မႃးပဵၼ် ဢီႈသင်ၵေႃႈယဝ်ႉ တီႈပွႆႇၶိုၼ်ႈမႃး ၽၢႆႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆၶႃႈ မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၸိုၼ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးမႃးၺႃးတူဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလွတ်ႈမိူၼ်ၵၼ် ၵေႃႈပဵၼ်ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ လိူဝ်သေၼၼ်ႉဢေႃႈၵေႃႈ ဢၼ်ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ၵူႈမိူင်းမိူင်း ဢၼ်ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းလႄႈ ဢၼ်ၶႂ်ႈၸႂ်ႉလႄႈ တၢမ်းႁႃၵၼ်ယူႇ ဢၼ်တေၸႂ်ႉၵဵပ်းဢဵၼ်ႁႅင်းငိုၼ်း ႁႂ်ႈတႃႇတေသိုဝ်ႉဢဝ်မႃးၸႂ်ႉပၵ်းတင်ႈ ၼႂ်းလႅၼ်လိၼ်မိူင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႃႇ ႁႂ်ႈပေႃးတေလႆႈလွတ်ႈၽေးလႄႈ ၽူႈၶဵမ်ႁတ်းၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉ မီးထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈၵႃႈတင်းလၢႆၼႆႉ ပဵၼ်ၼမ်ႇပၢတ်ႉသၢမ် ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၽႅတ်ႉထရီႇဢွတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႅတ်ႉထရီႇဢွတ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၵျႃႉတီႈသုတ်းလႄႈ ႁႄႉလႆႈလီတီႈသုတ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ်သၼ်ယႃး တီႈတူဝ်ႁႄႉသၵတ်း မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဝႃႈတိုၵ်းမႃးၽၢႆႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် ဝႃႈတိုၵ်းမႃးၽၢႆႇလိၼ် ဝႃႈတိုၵ်းမႃးၽၢႆႇႁိူဝ်း တီႈပွႆႇမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်ႈမႃးၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၽွမ်ႉတင်းဝႆးတင်းထိူင်း လုၵ်ႈလဵၵ်ႉလုၵ်ႈယႂ်ႇ တူဝ်ၼႆႉ တေႁႄႉလႆႈ လႆႈယိုဝ်းသၵတ်းပႅတ်ႈမူတ်းၼႆၶႃႈ။ ႁွင်ႉဝႃႈ ၽႅတ်ႉထရီႇဢွတ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်တီႈဢၼ်မိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ႁဵတ်းသၢင်ႈၶိုၼ်ႈမႃးၼႆၶႃႈ။ လႆႈဝႃႈပဵၼ်တူဝ်တီႈဢၼ်ၵူႈမိူင်းမိူင်း ၶႂ်ႈၸႂ်ႉ ၶႂ်ႈပၵ်း ၶႂ်ႈတမ်းဝႆႉ တွၼ်ႈတႃႇမိူင်း တႃႇတေႁႄႉၵင်ႈမၢၵ်ႇ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၽူႈၶဵမ်ၶဝ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈ။ ႁွင်ႉဝႃႈ တူဝ်ၼႆႉ ၽႅတ်ႉထရီႇဢွတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးထႅင်ႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႉထီႉသီႇၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉထီႉသီႇၼႆႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ် ဢၼ်ၵျႃႉလူင်ႉလႅၼ်ႇထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵူႈမိူင်းမိူင်းၵေႃႈ ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၶႂ်ႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ဝႃႈပဵၼ်မိူင်းယူႇၶရဵၼ်း ဢၼ်ပႂ်ႉယွၼ်းယူႇတၢင်း ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယွၼ်းတၢင်းၸွႆႈယူႇ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလႆႈတူဝ်ၼႆႉမႃး ပၵ်းတင်ႈႁႄႉလႆႈၼႆ မိူင်းတႄႉ လႆႈဝႃႈ မၢၵ်ႇလူင်ၽူႈၶဵၼ်ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၵူဝ်ယဝ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်းၼႃႈၶႃႈ။ ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်း လႄႈၵေႃႈ ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်းႁေ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ မီး တေးဝိတ်ႉ သလိင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ ဢႄးရူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ မီးသၢမ်တူဝ်ၶႃႈၼႃႈ။ ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်း ၼိုင်ႈတူဝ်၊ လႄႈၵေႃႈ တေးဝိတ်ႉ သလိင်း၊ လႄႈၵေႃႈ မီး ဢႄးရူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ မီးသၢမ်တူဝ်ၼႃႈၶႃႈၼႃႈ။ တင်းဢၼ်ၵျႃႉလႄႈ ဢၼ်ႁႄႉၵင်ႈလႆႈ ၽၢႆႇတၢင်းမၢၵ်ႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် တီႈယိုဝ်းပွႆႇၶဝ်ႈမႃး ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ႁိူဝ်းၽၢႆႇတိုၵ်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် ႁိူဝ်းမိၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ပဵၼ်ႁိူဝ်းလဵၵ်ႉလမ်းလဵၵ်ႉလမ်းယႂ်ႇ ပေႃးပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၼ်ႉ မီးလႆႈဢမ်ႇလိူဝ်သင်ယဝ်ႉ။ ပေႃးပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၼ်ႉ မီးၼႆႉ ဢမ်ႇပေႃးႁတ်းၶဝ်ႈမႃးၸမ်ၵၼ်ၼႃႈ။ ပေႃးၺႃးတူဝ် ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်း လႄႈ တေးဝိတ်ႉ သလိင်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢႄးရူဝ်ႇၼႃႈ။ ပေႃးၺႃးသၢမ်တူဝ်ၼႆႉတႄႉ ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၼ်ႉ မီးၼႆႉ ဢမ်ႇႁတ်းၶဝ်ႈမႃးၸမ်ၶႃႈ။ ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၼ်ႉ မီးၼႆႉ ဢမ်ႇႁတ်းၶဝ်ႈမႃးၸမ်။ တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႄႉလႆႈထႅင်ႈ ပေႃးပွႆႇမၢၵ်ႇ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၶဝ်ႈမႃး ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်မၢၵ်ႇ တီႈယိုဝ်းလႆႈၸမ်လႆႈၵႆၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၺႃးတူဝ် ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်း လႄႈ တေးဝိတ်ႉ သလိင်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢႄးရူဝ်ႇ သၢမ်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ လဵပ်ႈလွႆႉ သွႆႈတူၵ်း ဢၼ်လႂ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈ။ မႃးပဵၼ်ၶိူင်ႈမိၼ် ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်မၢၵ်ႇလူင် ၶဝ်ႈမႃးၵေႃႈ တႅၵ်ႇပႅတ်ႈၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၺႃးတူဝ်ၼႆႉ သၵတ်းယိုဝ်းပႅတ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ မႃးတီႈၼမ်ႇပၢတ်ႈၶေႃႈထီႉ 5 ပဵၼ်ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ဢၼ်ထႅင်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၵူႈမိူင်းမိူင်းလႆႈပၵ်းတႃ ၶႂ်ႈၸႂ်ႉ ၶႂ်ႈသိုဝ်ႉၵႂႃႇ ပၵ်းတင်ႈယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ပႃးလၵ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ပႃးလၵ်ႉ MX ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပႃးလၵ်ႉ MX ၼႆႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ် ဢႃႇဝုတ်ႉ ပီႈသၢင်ႇၵယွၵ်ႉ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ၽၢႆႇတိုၵ်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်၊ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ၽၢႆႇတိုၵ်းတႃႈႁိူဝ်း၊ ဢမ်ႇဝႃႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ လုၵ်ႉၵႃႈမိူင်းလႂ်မိူင်းၼိုင်ႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃး၊ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်မၢၵ်ႇလူင် တီႈယူႇတၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် ႁိူဝ်းမိၼ်ပွႆႇလူင်းမႃးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၵူဝ် တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ တရူၼ်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၶႅၼ်းဢမ်ႇၵူဝ်။ ပေႃးၺႃးတူဝ်ၼႆႉ ပီႈယိုဝ်းသၵတ်းလႄႈ သၼ်ယႃးတူဝ်ႁႄႉလႆႈမူတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈၼၼ်ၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေလႄႈ တၢင်ႇမိူင်းၼႆႉ တိုၵ်းၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇမိူၼ်ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းပိုၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႃႈ။ တိုၵ်းၵၼ်မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ၸႂ်ႉၵွင်ႈဢႅၵ်ႉၵႃႉ M16 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ယိုဝ်းမၢၵ်ႇၵေႃႈ RPG ၸိူဝ်းၼႆႉ မၢၵ်ႇပီႈၵူၺ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵွင်ႈမႅၵ်ႉၵူတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၼႆႉ ယိုဝ်းၵၼ်ယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယိုဝ်းၵၼ် ၽၢႆႇတၢင်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၼႆႉ ၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းၵူၼ်းၼႆၵေႃႈ လွႆၼိုင်ႈၼႆႉ လွႆလႂ် ၵၢၼ်လုၵ်ႉ ၵၢၼ်ႁႃၵၼ် တိုၵ်းၵၼ်။ တႄႉ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉ ရပူပ်ႉ တၢဝ်းထဵမ် ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸႂ်ႉၶွမ်ႇပိဝ်ႇတႃႇ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉႁွင်ႉဝႃႈ ထႅၵ်ႉၼူဝ်ႇလူဝ်ႇၵျီႇ ၼႃႈၶႃႈ။ ပၢႆးဝူၼ်ႉပိင်ႇၺႃႇ ဢေႃႈဢေႃႈ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်မိူင်းလူင်ၼႆၶႃႈၼႃႈ မိူင်းဢၼ်လူင် မီးၸိုဝ်ႈသဵင်လႄႈ ဢၼ်မီးဢဵၼ်ႁႅင်း ၵွင်တပ်ႉယႂ်ႇၼႆႉ မိူင်းၶဝ်ၼႆႉ တေမီးမိူင်းမိူၼ်ၸိူင်ႉ သုမ်ႇၵႆႇၼၼ်ႉ သုမ်ႇဝႆႉယူႇ။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သၼ်ယႃႇၼႆႉ ပိၵ်ႉဝႆႉယူႇၼႆႉ မၼ်းၸိူင်ႉသုမ်ႇၵႆႇ။ ၽွင်းမိူင်းထႆးႁွင်ႉဝႃႈ ၽႃႇသီႇ ဢၼ်သုမ်ႇၶဝ်ႈၽၵ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ သၼ်ယႃႇၶႃႈၼႃႈ တီႈပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပေႃးမၢၵ်ႇတေၶဝ်ႈမႃး မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ မၼ်းႁၢင်ႇၵၼ်ယူႇတီႈ 2000 ႁိုဝ် 1000၊ 2000 မၢႆႇထလေးလၵ်းၼႃႇ ထလေးၼႃႇ လၵ်းပွင်းမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်း တူဝ်ႁႄႉ ႁိုဝ် ပွင်ၵၼ်ၽၢႆႇတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇၼႆႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ရေႇတႃႇ တီႈၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ သၼ်ယႃႇၼႆႉ ႁွင်ႉ တိုတ်ႉ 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 မႃးၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ ႁူႉမူတ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈမၢၵ်ႇလႄႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ တူဝ်ပွင်ၵၼ်ၽၢႆႇတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ တူဝ် မီးတူဝ်သၼ်ယႃႇ တီႈႁႄႉၵင်ႈမၢၵ်ႇ မိူဝ်ႈၸိုၼ်းယၢမ်းလင်ၼႃႇ ၵွင်ႈၵၢင်ႇၵူႈမဵဝ်း ၽၢႆႇတၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆႉ ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈဝႃႈပဵၼ် ဢၼ်ၵူႈမိူင်းမိူင်း ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းလႄႈ ၶႂ်ႈသိုဝ်ႉ ၶႂ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉ ၸိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းလႂ်မိူင်းၼိုင်ႈ ၶွင်ၽႂ်ၶွင်မၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးတေလႆႈလွတ်ႈၽေးလွတ်ႈလၢၼ်လႄႈ ၽူႈၶဵၼ်တိုၼ်ႇႁတ်း ပွႆႇမၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်ႈမႃးၼမ်ၼၼ်ႉ ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေလၢတ်ႈပၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႃႇၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 S-500 ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ ၽူဝ်ႇမိတ်ႉၶျိဝ်ႇ ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ မိူင်းရတ်ႉ ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃးမိူၼ်ၵၼ် ၼႃႇၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 S-400 ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၾၢႆႇၼၼ်ႉ ၼႃႇၶႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းရတ်ႉသျႃးမိူၼ်ၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈတီႈသၢမ်မႃးၵေႃႈ ပဵၼ် ၽႅတ်ႉထရီႇဢွတ်ႉ။ ၽႅတ်ႉထရီႇဢွတ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်တီႈဢၼ်မိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ႁဵတ်းသၢင်ႈၶိုၼ်ႈမႃး ပဵၼ်တူဝ်ပွင်ၵၼ်ၽႆးတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇ တီႈၵျႃႉတီႈသုတ်း ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇမိူၼ်ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈတီႈသီႇ မီး ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်း လႄႈၵေႃႈ မီး တေးဝိတ်ႉ သလိင်း လႄႈၵေႃႈ မီး ဢႄးရူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ မီးသၢမ်တူဝ် တီႈဢၼ်မိူင်းဢိတ်ႇသရေးၶဝ် လႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်းလႄႈ မိူင်းဢိတ်ႇသရေးၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းသၢင်ႈၶိုၼ်ႈမႃး ပႃးထႅင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈတီႈႁႃႈ မႃးထႅင်ႈ ပႃးလၵ်ႉ MX တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢိတ်ႇသရေးၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈဢဝ်ပႆပၵ်း တမ်းမႃးယူႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈ ၵူႈမိူင်းမိူင်း ဢၼ်လႆႈမီးၸႂ်ႉတိုဝ်းယူႇ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆသေလႄႈ တူဝ်ပွင်ၵၼ်ၽႆးတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇၼႆႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ် တီႈဢၼ် လွင်ႈယႂ်ႇ ပိူင်လူင် တွၼ်ႈတႃႇၵူႈမိူင်းမိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၵူႈမိူင်းမိူင်း ဢၼ်မီးၽူႈၶဵၼ် မိူင်းလႄႈမိူင်း တေလႆႈမႃးလေႃႇတိုၵ်း ၵူၼ်းဢၼ်သိုၵ်းလႄႈ ပွႆႇမၢၵ်ႇလူင် ၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ ပေႃးမီးသီႇထိုင်ႁႃႈတူဝ် ပေႃးမီးၼိုင်ႈထိုင်ႁႃႈတူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၵူဝ်သင်ယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈဝႃႈပဵၼ်မိူင်းတီႈဢၼ် ၵတ်းယဵၼ်ဢုၼ်ႇၸႂ်လႄႈ မႃးႁွင်ႉဝႃႈ လွတ်ႈၽေးတီႈသုတ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမီးၼမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၸႂ်ဝၼ်း ၶျွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸင်ႇလႆႈမီးႁူဝ်ၶေႃႈ ၼိုင်ႈထိုင်ႁႃႈႁူဝ်ၶေႃႈ ၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈတူဝ်ပွင်ၵၼ်ၽႆး ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တူဝ်ယိုဝ်း တူဝ်သၼ်ယႃး ယိုဝ်း ႁႄႉပႅတ်ႈ မၢၵ်ႇလူင် ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ဢၼ်တိုၵ်းမႃးၽၢႆႇတၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ပွႆႇလူင်းမႃးၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႉဝႃႈ တူဝ်ပွင်ၵၼ်ၽႆးတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇၼႆႉ ၵႂၢမ်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ တေမၢႆၵႂၢမ်းဝႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သၼ်ယႃး တီႈႁႄႉမၢၵ်ႇမုၵ်ႉၸုၼ်းယၢမ်း လႄႈ ႁႄႉလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း တီႈဢၼ်ပွႆႇလူင်းမႃး တီႈၽူႈၶဵၼ်ၵႂႃႇမႃးလေႃႇတိုၵ်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ဢိတ်းဢွၼ်ႇပွတ်းတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ တူဝ်ပွင်ၵၼ်ၽႆးတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇ တူဝ်ႁႄႉသၵတ်ႇ မၢၵ်ႇၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၸႂ်ဝၼ်း ၶျွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈ ယိၼ်းၸူမ်း ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ယႂ်ႇၼမ် တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႇပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်း ၼႂ်းၶျွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇ တဵၵ်းလၢႆႉ တဵၵ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းႁိမ်ပၼ်ႁဝ်း ၶႃႈၸႂ်ဝၼ်း ၶျွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃးတေလႆႈတိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇသၢၼ် ၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်မႂ်ႇမႂ်ႇၼႆ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တေမႃးဢပ်ႉတဵတ်ႉ လၢတ်ႈၼႄ ပွင်ႇလႅင်း ၸႅင်ႈတိူၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ပွတ်းပိုၼ်ႉ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ၶေႃႈၼႆႉ ဢိတ်းဢွၼ်ႇ ပွတ်းတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ယၢဝ်းသေဢမ်ႇဝႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းလႆႈလၢတ်ႈၽိတ်း လၢတ်ႈၽူၼ်ၵႂႃႇ ၼမ်ႉသဵင် ၼမ်ႉၵႂၢမ်း ဢမ်ႇပေႃးၶႅမ်ႉ လႆႈလၢတ်ႈၵႂႃႇ ဢမ်ႇပေႃးၸႅင်ႈလႅင်းလီၼႆၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ယွၼ်းၼွမ်း ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် လႄႈ တီႈပဵၼ် FC ၶွင်ၶႃႈႁဝ်း တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႇပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်းယူႇ ၼႂ်းၶျွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ၵူႈၶုၼ်ၵူႈၼၢင်း ၵူႈယိင်းၵူႈၸၢႆးၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢၼ် သူၼ်ၸႂ်လႄႈ ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇထွမ်ႇငၢဝ်းလႄႈ မႃးတိတ်းတၢမ်းလႄႈ ပဵၼ် FC ၶွင်ၶႃႈႁဝ်း ၸႂ်ဝၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်လႄႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵူႈၸႂ်သွင်ပိူင် ၵတ်းယဵၼ်ၶျမ်းသႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တေလႆႈဢဝ်မႃးဢပ်ႉတဵတ်ႉလူင်းပၼ်မႂ်ႇမႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ႁိူဝ်ႉဢိတ်းမဝ်းၼွႆႉ ႁိူဝ်ႉတႅၵ်ႇ ႁိူဝ်ႉလႆႈ ၶႂ်ႈယွႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်း ငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းမီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ၶၢဝ်ႇသၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း ငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်း ပၵ်းပိူင်ၼွၵ်ႈမိူင်း ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢမ်ႇဝႃႈ ၶၢဝ်ႇတၢင်းၼႂ်းမိူင်းလႄႈ ၼွၵ်ႈမိူင်း ၵမ်ႈၼမ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းၼွၵ်ႈမိူင်း ငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်း တီႈၶႃႈႁဝ်းလႆႈမႃး တေႃႇတႆႇပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းပိုၼ်ႉ ႁႂ်ႈၸွတ်ႇပႃး ၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်ၵူႈဢိူင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈထွမ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်းလႄႈ ပဵၼ်ငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်တီႈဢၼ်ထုၵ်ႇလီၵူႈတႄႉတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ၸင်ႇလႆႈဢဝ်မႃးပိၼ်ႇပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းတႆး ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈႁဝ်းသေ လၢတ်ႈဢိတ်းဢွၼ်ႇ ပွတ်းတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလႆႈထွမ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်း လႄႈ ၼၼ်ႉတၼ်းၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တေမီးတၢင်းၶတ်းၸႂ် ႁႃႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၵေႃႈႁႃ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၼွၵ်ႈမိူင်း ငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ မႃးပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် လႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်း ၼမ်ၼမ် ၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ် မႂ်ႇသုင်ၵၼ် ၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်း မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။